Ателекоммуникациақәа ҳаамҭазы ауаҩы иԥсҭазаараҿы ҭыԥ ду ааныркылоит, уахь иаҵанакуеит амобилтә еимадарагьы. Иуадаҩуп аҭел ахархәарада аԥсҭазаара ахахь аагара. Ауааԥсыра еимадарала еиқәзыршәо аилахәырақәа лҵшәа бзиалатәи русураз ирымоу алшарақәа есааира еиздырҳауазар, идырҿыцуазароуп. Урҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәоит Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон. 10 шықәса ахыҵра аламҭалаз аилахәыраҟны иаадыртит зымҽхак ҭбаау, арбагақәа аус рыдулара иааиԥмырҟьаӡакәа иахьымҩаԥысуа ацентр. Во-первых, это новый этап для любых мобильных операторов. Все стремятся иметь некий свой ЦОД для того, чтобы можно было спокойно развиваться в дальнейшем. Ну, к примеру, если бы так сравнивать, ну, возможности нашего нового комплекса ЦОДа и автозала примерно по передаче, по коммутации канала, это до миллиона абонентов, по передаче голоса это до 10 гигабит в секунду. То есть мы можем об этом лет 10 не возвращаться к расширению самого ядра. Арбагақәа аус рыдулараз ацентр рхыԥхьаӡалоуп иааиԥмырҟьаӡакәа аусура зылшоз шәарҭадара ҳаракӡақәоу рахь. Ианаҭахха алшара ыҟоуп аусура аанымкылаӡакәан атехника аԥсахраз. Аҟәафон ацентр ҿыц аартраан уи аиҳабы Алхас Аргәын еизаз ирзеиҭеиҳәеит рлагала ҿыц аилахәыра аҿиараҿы ҵакыс иамоу атәы. Для нас очень такой знаменательный день. Это, можно сказать, сбылась многолетняя мечта наша, меня с моими, как бы, друзьями, с моими единомышленниками, такая инженерная мечта. Мы сегодня запускаем центр обработки данных, аналога которого в Абхазии нет точно, независимое подразделение, которое потребовало очень усилий очень многих и многих сотрудников и специалистов. Больше года мы занимаемся строительством центра обработки данных, и я думаю, что сам эффект даст о себе знать. Ацентр аҟны аус зуа рыда уахь аҩналара аӡәгьы азин имаӡам. Зыхә ду атехника ҷыда ашәарҭадара азыԥҵаразы хшыҩзышьҭра арҭоит ацқьареи амца ҽацәыхьчаратә ԥҟарақәа рықәныҟәареи. Убри аан иҳәатәуп амца арцәараз ирымоу арцәага иаҳбац ашәаҟьа шакәым, уигьы ҷыдалатәуп. Уи адагьы ари ацентр аҿы игылоу арбагақәа реизгарҭақәа, мамзаргьы асерверқәа ҳәа изышьҭоу, еиуеиԥшым аилакқәеи аусбарҭақәеи ирҭаххар арендала рхархәараз иргарц рылшоит. Аусмҩаԥгатә рҽаладырхәырц иааз Урыстәылатәи аимадаратә еилакқәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит Урыстәылагьы ас еиԥш ацентрқәа зынӡа ишмаҷу, Кавказ ареспубликақәа рҿы Аԥсны ада џьаргьы ишыҟам. Центров такого уровня категории и в России это буквально по единицам можно пересчитать. Это на самом деле серьезнейший технологический прорыв и для компании, и в первую очередь для Республики Абхазия, потому что именно этот центр даёт огромные возможности в целом для экономики, потому что это однозначно будет приводить к росту объёма потребления и мобильного интернета, к росту объёма потребления связи, а это в конечном итоге влияет на производительность труда. Ацентр аартуа, традициала ишаԥу еиԥш, иԥҟан ацаха. Арбагақәа реизгараз ацентр дыргылеит аԥсуа ргыларатә усбарҭа Утелекс Абхазиа аусзуҩцәа. Ари аргыларатә усбарҭа ус баша иалрымхит, аилахәыра Аҟәафон еснагь ҷыдалатәи ацклаԥшра анаҭоит ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәареи аҭыԥантәи аресурсқәа рхархәареи. Аилахәыра анапхгара рыгәҭакқәа ари аҿы инҵәом. Аҟәафон ахархәаҩцәа рзы лассы иалагалахоит аԥшьбатәи абиԥара иатәу 4G. Иара алшарақәа амоуп аинформациа ирласӡаны ахархәаҩцәа рызнагаразы. Уи адагьы иҳәатәуп Аҟәафон анапхгара иааиԥмырҟьаӡакәа асоциалтә хырхарҭақәа змоу аусмҩаԥгатәқәа ишрыдгыло. Имҩаԥыргоит акультуратә, аспорт, аҭҵаарадырратә ҟазшьа змоу акциақәа, убасгьы гәцаракра ду рзыруеит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ахәыҷқәа, астудентцәа. Абас ала, Аҟәафон иалшо зегь ҟанаҵоит Аԥсны ауааԥсыра зхаҭабзиара ҳараку аимадарала реиқәыршәара анаҩсангьы рсоциалтә статусгьы ашьҭыхразы. Елана Лашәриа, Нис Фаршба, Акоп Кәышьиан, Аԥсуа телехәаԥшра.